राधिका जी। हाँ जी। मन्ने चोली को तो बेरो कोन्या कि चोली के पीछे के छे। अच्छा। पर मन्ने या जरूर ध्यान सै कि ई दुकान का शटर के भीतर बड़ो जबरदस्त आइटम सै। पहली तो या बताओ, थाने दुकान कड़े दिख रही है? राधिका जी, थे दुकान कोन्या, मेरा अंदाज तो यो केवे सै कि जत्ती भी दुनिया में औरत जात बणेड़ी सै, बाको औरत नाम नहीं होणी चावे। तो फिर काईं होणी चाहिए? डॉक्टर। डॉक्टर, बा क्यूँ? थे चावो जीं ने बीमार कर द्यो, थे चावो जीं ने त्यार कर द्यो, थाका हाथ में ही छे सब कुछ। फालतू की बात मत करो, समझ गा? ना, मैं फालतू कोनी कर रह्यो, मैं एक-एक बात में, एक-एक शब्द में बड़ा दम राख्या करूँ, तू समझ्या मेरी बात नै? हाँ, बोलो। तो पहली बात तो या, कुछ शुरू करबा से पहले तेरो या शटर खोल दुकान को। कुणसो शटर? अत्ती देर सूँ सब ये बिल्कुल टकाटक झांक रह्या, तन्ने देखबा की कोशिश कर रह्यो सै के भाई, थाका भीतर क्या सामान छै। पहली बात तो कुणसी बात कर रहे छो थे? अजी, थारली दुकान को शटर खोल दे। जब तक दुकान को शटर नहीं खोलेगो, अतने तो मन्ने मजो आवे ना, आना होगा, कोई नहीं, कोन्या। ओ तो कोनी खुले। देखो जी राधिका जी, खोलणो पड़ी, तन्ने ध्यान कोन्या, ओ सिंघाणा क्षेत्र है। तो के करां? इसके अंदर या तो प्यार से कर दो, वरना जबरन करना आता है। मेरी बात सुणो, हाँ। या कोई जबरदस्ती कोन्या। जबरदस्ती सै, आगलो रुपया काट्या छै, रुपया। काय का काट्या छे? खुलवाबा का। खुलवाबा का कोनी काट्या, काम करबा का काट्या है, काम कर रह्या हाँ। लेकिन देखो जी, भाईया केवे के थोड़ा इसका ट्रेबल कम कर दो या फिर बेस डाल दो इसमें। गाड़ी चार पहिया की आवे, लोग बाग कहवे फोर व्हीलर। पर बीं में स्टेपनी तो सागे फ्री में ही आवे। थाको मतलब खोलणो पड़ेगी? खोलर काम करोगा तो बड़ो आनंद आवलो। खुल तो जावेगो, पर ईंको नेग लागेगो। चिंता मत कर, तन्ने नेग में द्यूँगा भालो। कुणसो भालो? अब बारै अठे गडेड़ो सो, जीं ने उठा ट्रक में मेल दियो आगलो। कम से कम आठ जणा लागर भी भाला नै पाड़्यो, सो या देख ल्यो थे। अरे तो भाई भाला को मैं काईं करूँगी? अब देख लीजे तू भी, कोड़े न कोड़े, कहीं ना कहीं काम में तो आ ही जागो, भालो सै। तू भी अखाड़ा में ले जाए तेरा में। मेरे को अखाड़ो कोन्या। तब बात कर, तू तो आगे बढ़। नेग लागेगो। ले लीजिए। कुण देगो? सारा ही देबा में एक नंबर सै। पहली पूछ ल्यो। सब त्यार बैठ्या सै। अरे पूछो तो सही। क्यों भाई ताऊ जी? देगो, हाँ, मन्ने ध्यान सै, जवानी में घणो दियेड़ो तो बुढ़ापा में तो देगो ही नेग। अरे सुणो, पहली ईंसूँ या तो पूछो, भाई नेग में देगो के? आगला की चाहत, तेरी चाहत, तन्ने काईं चाहिए वो आगलो दे देगो। मन्ने तो सब सूँ चाहिए। सबसे? सबसे लेऊँगी और वो भी एक साथ लेऊँगी। या आतंकवादी डिपार्टमेंट सूँ भी लेगी। कुणसो आतंकवादी डिपार्टमेंट? जित्ता भी छै ये सब आतंकवादी है। तन्ने ध्यान कोन्या, ईं बाड़ नै देखर, ये जो रस्सी बंधेड़ी सै, हाँ। ईं रस्सी नै देखर मन्ने ईं महिला डिपार्टमेंट में तरस आवे सै। क्यों? अयां लागत है जियां कोई गौशाला में गावां नै बाड़ दी हो एक बार में। फालतू बकवास नहीं करेगा। ना, ना, सही बता रह्यो सूँ मैं। मेरी माता बैण्या के लिए कुछ नहीं कह सकते। गवर्नमेंट ने 30% आरक्षण दे राख्यो सै लुगायां ने। तो? पण ईंको मतलब या तो कोन्या कि म्हां मोट्यारां पे अत्याचार होवे। तो म्हे कुणसो अत्याचार कर रह्या छां? थे कुंवारी बुआ बण जावो तो म्हे मोट्यार कुंवारा फूफा जी क्यों ना बणां, मेरे तो अत्याचार सै यो। ला खोल तू तो, तन्ने के चाहिए फटाफट बोल। सबसे लेऊँगी। हाँ, ले ले। एक साथ। ले ले। सबकी। आहा। ताली चाहिए। हैं? म्हारो बाप केतो के भाई लुगायां को मन राबड़ी पे रह्या करे सै। आगले ने हाई फाइव स्टार होटल में जार बिठा देर, बढ़िया शानदार खाणो खिला देर, बन्ने पूछो के बोल क्या चाहिए? तो लास्ट में कहेगी, "ये थोड़ी राबड़ी दूध मिल जातो तो बड़ो आनंद आ जातो।" तो राबड़ी जैसी कोई चीज है क्या? चल कोई बात कोन्या, मेरा पुरुष डिपार्टमेंट की पूरी गारंटी है। अच्छा, महिलाओं की मैं लेती हूँ। पक्की है? पक्की। हाँ भाई। हाँ जी। जिसको राम जी ने एक दिया जो एक खड़ा करो, जिसको दो दिया जी दो खड़ा करो। और जिसको कुछ नहीं दिया वो? जिसके पास, किसी भी के पास कुछ भी नहीं है तो वो बगल वाले का पकड़ के खड़ा करो, लेकिन हाथ जरूर खड़ा करो। क्योंकि हाथ के बगैर हम कलाकारों का हौसला नहीं बढ़ता है। आप जब-जब हाथ खड़े करके ताली बजाते हो तो हम कलाकारों के अंदर 1000 नहीं बल्कि 1,00,000 एमजी का कैप्सूल। 1000 एमजी को? तो ये पर्दा नै खुलाबा के लिए यानी शटर नै खुलाबा के लिए आप लोगां सूँ गुजारिश है, एक बार दोनों हाथ सीधा प्लीज। आपने भी निकाल ल्यो सारी। ओए होए, क्या। देखो। बात है, माता बैणा नै भी बड़ी जल्दी रहे सै। अरे कत्ता सुहावणा हाथ लाग रह्या छे। आहा, कत्ता सुहावणा लाग रह्या है, देखो। सुहावणा कोनी लाग रह्या के? सबके हाथों की चूड़ियां चमक रही, थाके काईं चमक रहा है, जणा कोई सरसों का पासा खड़ा। चुप रह। म्हां मोट्यारां के जो चमकता है वो दिखता नहीं है। ओहो। लीजिए एक बार दो हाथ, ताली बजा दो भाई एक बार। वन, टू, थ्री। हटा। पीछे रह गी, पीछे रह गी, पीछे रह गी। अब खोल दे। अब तो बिल्कुल ही नहीं खुलेगो। मत खोल। पहले पिछवाड़े में खाइए आप, फिर खुलेगा। मेरी बात सुणो, मैंने पीछे क्यों मारा? क्योंकि मैं आतंकवादी औलाद हूँ। अच्छा। इसलिए से मारा। पाकिस्तानी हो? हट! आतंकवादी तो पाकिस्तानी ही है। क्यों, हिंदुस्तान में नहीं है? ना। अरे, तन्ने ध्यान कोन्या, तेरी गळी में भी चार-पाँच बसे सै। थे देखो। बेटा, रोजीना तन्ने जो आयां बड़े ऊपर झांक कर देखता है, कद आवे राधिका, कद आवे राधिका, मैं देख्या करूँ जी सो कुछ, बा भी आतंकवादी। चलो सुणो। हाँ। कत्ती बार आया ओठे? पहली बार। पहली बार? जी। तो सबसे राम राम करो। मैं करूंगा नहीं, जब तक आपका नहीं खुलेगा मैं करूंगा नहीं। पहले पिछवाड़े पे खाणी पड़ेगी, जब खुलेगा ये। अरे तो। भाई, खोल दो, प्रेम से खोल दो। प्रेम से खा लो। खोलो, खोलो। चलो, राम राम करो, मैं खोल दूंगी। मैं बाद में कहूंगा। पहले राम राम तो करो। पहले खुलेगा, उसके बाद में करूंगा। अब ठीक है। जब तक नहीं खुलेगा, जब तक कैसे? खुल गो? वास्तव में बड़ो लोग कह्यो तो कि डूंगर खोद्यो, डूंगर। कहते कि डूंगर के मायने काई निकले। डूंगर ने खोद्यो तो डूंगर में काई निकल्यो, ऊंदरी को बच्चो। तो थे काई शेर समझ रहे जागी? मैं तो सोचा कि इसके अंदर बड़ी अच्छी चीज होगी। यो ऊंदरी को बच्चो बहुत भारी पड़ेगो। तो राम राम कर लिया राधिका जी? करो। राम राम सा। हेलो, ओ गो थाको राम राम। राम राम सा। जना तू भी कर रही है एक बार तेरे मेरी तो सारी करेगी। अजी, राम राम सा। देखो। राम राम रे। अरे, आज को तो पूरो पावर ही यही लेर बैठी है। अब देख राधिका जी, आंको राम राम अर मेरो राम राम आज को कोन्या। तो कब को है? जिस दिन मैं पैदा हुआ था तब से इनका राम राम चालू हो गया। थाके पैदा न होए जिके पहली सु राम राम चाल रह्यो है? नहीं, इनको और मारो तो जब से ही चालू हो जाए। अच्छा, कइयां? जिस टाइम आपकी डोकरी और हमारा डोकरा के बहुत घनिष्ठ था। काई? काई छो? प्रेम, प्रेम। और इतना तगड़ो प्रेम छो। कत्तो तगड़ो छो? दोनों की शादी कोनी होई, आत्महत्या करबा के लिए पहाड़ी पे चढ़ गा। लेकिन समझौतो करियो कि कोई बात नहीं, अगर तुम्हारी हमारी शादी नहीं हुई तो क्या हुआ, तुम्हारे लड़के की हमारी लड़की की करवा देंगे। अच्छा। ले भाई, आशाराम बापू, बैठ जा। यो जेळ में सु डायरेक्ट आर्यो दिखे। हैं? छेड़ा मत भी ना, गर्मी लाग री छे। अब सुन मारी बात। हाँ। तो थाकी मम्मी, माको डोकरो राम राम कइयां करता सन 1947 में। कइयां करता? ज्यां दोनी बियाण ब्याई आपस में मिलता और कइयां प्रकार सु राम राम करता। बताओ। तुम्हारी माँ का पहला फर्ज था मेरे बाप का सम्मान करना। प्रेम करे छी तो देखो कइयां सम्मान करे छी। वन, टू, थ्री। ओ ब्याई जी। सम्मान। अइयां। अइयां ही करे छी। अइयां देखता ही माकोलो डोकरो भी देख, जो वो भी एक्शन में तो। दोनी सम्मान करता, फिर थाकाळी मम्मी तो करती, "बियाई जी, राम राम।" और थाको डोकरो? मारो डोकरो करतो, "बियाण जी, राम राम, राम राम, राम राम।" आजकल को जमानो बड़ो एड़ो आगो। कियां को आगो? आज दिन की बात है, दोनी डोकरा डोकरी यानी कि माराळो पापो और थाराळी मम्मी सिंघाणा बस स्टैंड पे तैयार। फिर? मेरे पापा को देखता ही थाकी मम्मी के दोनी इंडिकेटर चालू, चपो, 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 चपो। और थाका डोकरा का? थाकी डोकरी का इंडिकेटर देखकर माको डोकरो हेडलाइट नो चपो, चपो, चपो। फिर? अरे भाई, राम राम कुण सो करियो? कुण सो? स्टार्टिंग में गाणो गाबो चालू। कइयां गायो? पापा को देखते ही तुम्हारी मम्मी की संगीत प्रोग्राम चालू। नो। अंगड़ाइयां लेती हूँ मैं जब जोर जोर से, उफ, आँखी आवाजें आती हर ओर से, मैं तो चलूं इश्क दे- अइयां, आ कुण सी चाल होगी? ताकि डोकरी को एक साइड को सिस्टम खराब से यहीं चल। वो मच जाए ये गदर, होश वाले भी मदहोश आए रे नजर। तेरी फोटो को। कुण की? किसकी हो सकती है? भगवान की। ना। तो? मेरे पापा की जवानी की फोटो। हर तेरी फोटो को पो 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 चपका लूं ब्याई फेविक्विक से। फिर थाको डोकरो काई करियो? यो तो गाणो गाई थाकी मम्मी। हाँ। और काई सु चपकाई फोटो ने? फेविक्विक। हाँ। फेविकोल नहीं? फेविकोल छूट जाए, लेकिन फेविक्विक से जो चीज चपक गई, मजबूती, चमड़ा ही लेके आती है। रामा रामा होगी, श्यामा श्यामा होगी, दोनी मिले यार। आज थाकी मम्मी आज को राम राम कुण सो करी? कुण सो करी? Excuse me, this nice ब्याई जी, come on जी, everybody, hi. और थाको डोकरो? थाकी मम्मी करी हाय, म्हारो पापो, बियाण जी, बाय बाय, बाय बाय, बाय। थाको मतलब हाय बाय में राम राम है गो। पढ़े लिखे छो काई? Yes. पढ़े लिखे छो? Oh, anyway, no problem. इंग्लिश आती है? एनीवे, नो प्रॉब्लम, फाड़ू इंग्लिश। फाड़ू इंग्लिश? Don't worry. पूरी आवे छे? Oh, yeah, yeah, yeah. इंग्लिश में बात करें? Oh, yeah, yeah, yeah. Who are you? मने ध्यान कोन्या, अमित जी ने पूछो। पढ़्या था, जा अमित जी? अमित जी, मैं तो केवल एहसास करता हूँ। पढ़ाई को, मतलब थे पढ़े लिखे कोन्या? नौकरी है। पढ़े लिखे कोन्या, नौकरी छे? अरे, ऐसे ही मानती है कि हम आज के जमाने के थोड़ी है। तो? हम तो पुराने जमाने के जेलर हैं। अच्छा, कड़े छे नौकरी? घरां छे। घर में नौकरी? अंडे थोड़ी ले आवां, अंडे नौकरी ले आवां तो फिर जरूरत ही काई अंडे आबा की। अरे, नौकरी काई में छे? घरां की नौकरी छे, घरां ही छे। मतलब? एसबीए में नौकरी है। एसबीए को मतलब? स्वच्छ भारत अभियान। स्वच्छ भारत अभियान। ट्रेनिंग कहाँ की? जोधपुर। जोधपुर में कुण सी जगह? एआरबी इंस्टीट्यूट जोधपुर। एआरबी की फुल फॉर्म? आशाराम बापू इंस्टीट्यूट जोधपुर। बठे जा ट्रेनिंग करी, फाइनल पेपर कोड़े दिया? हरियाणा में। हरियाणा में कौन सी जगह? रामपाल महाराज का आश्रम। इंटरव्यू कुण ने लियो? लेडीज और पुरुष दो थे। नाम? राम रहीम, हनीप्रीत। नौकरी कुण ने दी? पीएम साहब ने। पीएम कौन? मोदी जी। अच्छा, मोदी जी दिया। मोदी जी ने 1 मिनट में ला दी सोधी जी। अच्छा, स्वच्छ भारत अभियान क्या करते हो? हाफ सीट सुरक्षा। मतलब? यार ये सीट आओ तो जीने एहसास करो, सीट पे बैठे छे, बाकी नीचे काई छे तो कोन्या। फिर? उन्हें फुहारा द्यां छां, साफ सफाई करां। सुगला, और काम मिलियो की? स्वच्छ भारत को मतलब यो ही तो छे। तो पूरा भारत की करो छो? ना, मेरे घर की करता हूँ, तभी तो घर की नौकरी करता हूँ। चलो जी, करो लगो। आप लगवाइए झांसी की रानी। बार बार, अभी जी थोड़ी देर पहले हमारे छम्मा जी भी बोल रही थी, "झांसी की रानी, झांसी की रानी।" तो कोई झांसी की रानी से कम दिख रही है? ये झांसी की रानियाँ? हाँ, ये पूरी झांसी की राण्यां हैं। 1 मिनट सर जी, ये आपसे पीछे से दुपट्टा देणा मन्ने। हाँ, यो ही दे दियो। पूरी झांसी की रानी दिखाऊं। वो जो आ बीच में ये ताई बैठी से। कौन सी? वो यहाँ घर बैठी से यहाँ। या ताई बैठी छे, ताई झांसी की। हाँ। और वो भी झांसी की राणी छे। अरे, केबा को मतलब तो सारी झांसी की राणियां छे। पूरी झांसी की राणियां हैं। लेकिन एक बात बताऊं आपको? हाँ। महिला और बालाजी के अंदर सेम गुण है। कइयां? जिस प्रकार से बालाजी से कोई काम निकलवाना होता है ना, तो उसकी बड़ाई करनी पड़ती है। बालाजी महाराज, आपने लंका के अंदर ट्रांसफर फिट कर दिया था। हैं? आग लगाने का। बालाजी ने ट्रांसफर कर बिजली फिटिंग उन्होंने ही करी थी लंका में। वो कइयां करी थी? उसके द्वारा। बालाजी महाराज, आप बहुत बड़े वीर हो। आपने एक छोटी सी सरजीवन बूटी के लिए डूंगर को उठा लिया। ऐसे बड़ाई करनी पड़ती है। अच्छा। इसलिए महिलाओं की बड़ाई करो। बड़ाई करूं? इनके अंदर ऊर्जा जागृत करो। ऊर्जा जागृत पड़ी है। म्हाका मोट्यारां कने एक्स्ट्रा डोज। वो तो अब ठीक पड़ जागो। मेरी झांसी की राणियों, वाह, वाह! पटरानियों, वाह, वाह! महारानियों, नौकरानियों, वाह, वाह! नौकर को काम थाको। अब म्हां मोट्यारां को। हाँ, तो जयकारो लगवाबा द्यो। तो एक बात बताऊं थाने? हाँ। ए सब झांसी की राणियां? ये पूरी झांसी की राणियां हैं। राधिका जी, झांसी की रानी तो ऐसी वीरांगना थी। कैसी वीरांगना थी? जिसने अपने हाथ के, रे बैठा चकलिया, यो भी वीर छे। कौन सो? यो हाथ ऊंचो कर रह्यो देख। हाँ। यो महाराणा प्रताप की सेना को सैनिक छे। थाने कइयां पतो पड़्यो? फर्क यह छे, बाकी सब शहीद हो गया, लेकिन यो बच गयो। इसको कारण? कइयां? इसका कारण ये हुआ, जब तलवार इसके ऊपर आने वाली थी, हाँ? जैसे ही इसकी गर्दन कटती, इसने नाड़ को नीचा कर लिया, तलवार गर्दन की बजाय इधर से निकल गई। आज तक बाल वापस नहीं आए। तो मेरी बात सुन ले। हाँ। मैं कह रहा था कि झांसी की रानी ऐसी वीरांगना थी जिसने अपने हाथ में नंगी तलवार लेकर के और अंग्रेजों के यूं छक्के छुड़ाए थे, यूं गर्दनें काटी थी। हाँ। और आजकल की झांसी की रानी को अगर कहें कि 2 घंटे बाजरा काट ले, तो खड़ी रह के खेत में बाजरा नहीं काट सकती। बोलती, "झांसी की रानी है।" तो थाका के छे ये? महाराणा प्रताप। ये महाराणा प्रताप? मन्ने तो एक ही कोन लाग रियो। क्यों? महाराणा प्रताप देख्यो? देख्यो। देख्यो, बीके कने 80 किला को भालो, यांके कने 1 किला को भी कोन मिले। देखो जी राधिका जी, वो महाराणा प्रताप था, उसकी हाइट कम से कम 20 फीट की थी। ऐसा वीर था, योद्धा था, और उसी प्रकार से उनका भाला भी 80 किलो का था। आजकल का महाराणा प्रताप 5.5 फुट का हो गया, उस हिसाब से उसका भाला फिट कर दिया। जो भी माता रानी को मानती हो, जगदम्बा को, सीधा सीधा हाथ निकाल लो, और आवाज भी इतनी तेज ही निकलनी चाहिए। बोलिए जगदम्बा मैया की। क्या, देखो। आवाज है, जैसे कोई बकरियां छूटी और पाछे मंगनियां टकरिया, म्यां। अब आपणो नंबर है, जो अपने आप को मर्द मानता है और जो हमारे हनुमान दास महाराज जी के प्रांगण में बैठा हुआ है और जो अपने आप को वीर मानता है, महाराणा प्रताप मानता है, पूरी शक्ति मन से उनकी आवाज के लिए, यानी कि उनके जयकारे के लिए तैयार हो जाइए। दोनों हाथ ऊपर। हाँ, जो बाबा को आत्मा से मानता है, उसके दोनों हाथ ऊपर होने चाहिए, और जो आशाराम का चेला हो, वो नीचा रखिएगा। दोनों हाथ ऊपर और जोर से जयकारा। बोलिए हनुमान दास महाराज की, बोल बजरंग बली की, बोल राम रहीम बाबा की। काई बोले थे? और अगर ये कॉमेडी अच्छी लगी तो